Pa gazon gen pou gou nou gou, aga kongonte gen kenn zik istwar aga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad, lenm ti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son ti wonm? Kan i sorti dernyen larivyer, konmans donn nou bann batate. Zistwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nik dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Tik tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. La en zistwar anvoye par en madanm Les Mamelles. Zistwar i apel Fin Makoul. Alors en zour ti annan en zonm ki ti reste ek son madanm lo latet en montanny dan en pti lakaz. Sa zonm ti apel Fin Makoul e son bonnfanm Ouna. Lezot dimoun ti trakase ler zot get sa lakaz, parski gro divan ti soufle tou lazournen, tou lannwit. Me li Fin Makoul, i ti annan son rezon akoz i ti reste lo sa montanny, i pa ti dir personn. Anler la, i trouv tou sa ki pase anba. Si en dimoun pe vin kot li, i fer konnen son bonnfanm e Ouna i met en tas kafe pare. Me sa pa ti son sel rezon. I ti'n fer son lakaz la pour li veye si okenn ennmi pa vin kot li. Fin Makoul li, i ti en gro gran nwanr, preski en zean. Tou dimoun dan son kanton ti konnen ki i kapab lager. Personn pa ti kapab sot li. Ti annan en rimer ki ti annan en lot zonm nonmen Kohilin, ki ti osi kapab lager. Li, avek en koudpwen, i kraz loraz e met dan son pos. Dimoun in dir ki Kohilin ti'n lager avek tou zean dan son pei e i ti'n kas kas zot tou. Prezan, i ti'n vin dan pei Fin Makoul pour li lager avek nenport kel zean ki a oze pas devan li. I ti'n antann nonm Makoul e i ti pe rod li. I ti promet ki zanmen i pou aret marse si i pa zwenn Makoul. Fin Makoul li, i ti'n tande nonm Kohilin e i ti dir dan li menm, Kohilin devret de fwa pli gro ki mwan, dapre tou sa ki mon'n tann dir son koudpwen i kapab fer. Me selman, mon bezwen fer mannyer avek li. Dan sa tan ti pe fer en pon dan pei Fin Makoul e i ti al ede li osi. Enn son zanmi dan travay i dir li ki Kohilin in dir ki ler i zwenn li, i pou desir desir li e donn son lavyann koson pour manze. Makoul pa dir nanryen. I deside pour al fer son rezon se li ek son bonnfanm Ouna. I dir dan li menm, mon bonnfanm i malen, avek son lespri ek mon bann zoli zoli koudpwen, Kohilin i a bezwen tann keksoz. I a oblize tourn se li. Makoul i retourn se li. Dan semen, i anras en zenn ti pye sed pour li fer baton. Se li son bonnfanm ti resevwar li byen, i ti anbras li for, menm de kote lazou. Tanzantan, i ti apel li brit, me i ti dir sa zis akoz i ti kontan li. De zour ti pase trankil. Apre sa, Ouna ti konmans trakase, konmsi i konmans remarke ki Fin ti annan en traka. I dir an li menm, mon espere ziska ler i a pare li menm pour li dir mwan. Son lannmen bomaten, ler toulede ti pe asize pe bwar zot kafe devan laport, Ouna i dir ek li, prezan Fin, dir mwan ki sa ki pe trakas ou. E la Fin i konmans rakonte. Ou konnen Ouna, sa Kohilin ki pe trakas mwan. Kan sa boug i ankoler, i konmans tap son lipye e i tranble vilaz. Son koudpwen i kraz loraz e tou letan i anmenn enn ek li dan son pos pour montre dimoun ki i kapab fer. Letan i pe koze, i tap en kou son pous e i met dan son labous. Ler i fer sa, son lespri pre pour manz son kouraz. Son bonnfanm i demann li, "Be oli li Kohilin?" Fin i dir, "I ape vini. Mon'n lev granmaten e mon'n war li pe vini 10 mil distans. Ki mannyer pour mwan fer, mon pa konnen. Si mon sove, mon a perdi mon repitasyon. Me selman, mon konnen ki to ou tar, mon pou zwenn Kohilin, parski mon pous in dir mwan." Son bonnfanm i dir li, "10 mil?" "Me dapre ou, kan i pou ariv isi?" Finn i dir li, "I a pe pran son letan e i a pe sov son kouraz. I pa prese. Demen apremidi, dan 2 er, i a isi." Alor son bonnfanm i dir li, "Me mon gro brit, pa bezwen trakase. Kont lo mwan. Mon a tir ou dan sa zafer pli vit ki ou pa krwar." Deswit, Oona i konmans fer marse son plan. Premyerman, i fer en ta lafimen lo latet montanny. I met de ledwa dan son labous e soufle trwa kou, parey en zennzan i sinyal son bouldou. Sa ti en mannyer pour fer etranze konnen ki i kapab vini. Dapre li, ler Koilin i a vwar tousala, i a vini san ezite. Finn, dan sa moman, ti trakase. I dir son bonnfanm esey dir li ki i a pe fer, parski la i ti parey en lisyen ki'n ganny bate. Me Oona ti dir li ferm son labous, reste trankil e les li fer son zafer. Li, i annan zis pour fer sa ki i a dir li. Konmsi en gro pwa ti'n sorti lo li ler i ti antann parol son bonnfanm, parski plizyer fwa i ti'n tir li dan lanbara. Finn i asize, i get son fanm kot pe tir nef bren difil kouler dan en vye morso sifon. I anmar dan trwa group, en kouler dan sak group. En group sa difil i anmar ek son lanmen drwat, en group lo son leker e lot i ti anmar otour son seviy drwat. Sa ti son mannyer pour li konnen ki si sa ki'n konmans fer pa pou tonm dan delo. Lannmen maten, Oona i anvoy Finn al pret 21 griy. Li, dan sa moman, i prepar leven pour 22 dipen ron. Ler Finn i retournen, Oona i met en gril dan sak dipen, zis dan en dipen ki i pa ti mete. Ler son bann dipen ti'n kwi, i ti fer en gro marmit lakrenm. Ler tousala ti'n pare, Oona i asize dan son pliyan, i konmans rakomode. Ti ariv dan 1 er apremidi e pous Finn ti dir li ki Koilin pre pour vini. Son lavey, Koilin ti vwar lafimen ki Oona ti'n fer, me i ti konnen ki sa pa en zanmi ki pe envit li. Alor i ti demande ki sennla ki reste lo sa montanny, e zot ti dir li ki Finn Makoul ki reste laba. Alor Koilin i konmans met li pare. I is ledwa milye son lanmen drwat e fer li krake. Ler i krak enn fwa son ledwa, savedir ki i ape sof son disan. De fwa, ler i zwenn son ennmi. E ler i krak trwa fwa, savedir i ape konmans lager brit. Si Koilin i perdi sa ledwa milye, i fouti. Tou son lafors i perdi e son kouraz i vin parey en nenport zonm. Alafen, Oona ti vwar Koilin pe vini apepre en kar mil koumsa. La i ti leve pour fer son dernyen preparasyon. I tir en ber ki depi lontan ti'n met anler. I fer Finn dormi ladan. I aranz li parey en pti baba. I met li en bonnen e i dir li reste trankil ziska i a pare pour li koze parey en zanfan. Zis 2 er, Koilin i arive. Ler i dir bonzour, in fini met son latet anndan. I demande si lanmenm ki sa gran Finn Makoul i reste. Oona i dir li wi. I met son lenz ki i ti pe rakomode lo en sez e i dir li rantre, parski i mazinen ki i en zonm onnet. Koilin i dir li mersi e i asize lo en ban ki ti bon pour de zonm. Alor Koilin i konmans koze. "Mon sipoze ou Madanm Makoul?" E Oona i dir li, "Wi, mon krwar byen ki mon napa okenn rezon pour mwan kanmi ouswa pour mwan onte akoz mwan son fanm." Koilin i dir, "Non, non, o kontrer, dimoun in dir mwan ki li menm li zonm pli for e pli brav isi. Me selman i annan en zonm pa tro lwen ek ou ki ti a kontan fer en pti frote ek li, si i la." Oona i dir li, "Non, i pa la. Zanmen dan mon lavi mon'n deza war en zonm kit son lakaz avek en si gran vites ki mon'n vwar Finn fer ozordi. Mon krwar ki en dimoun bomaten in dir li ki en gro zean vagabon pe rod li, e alor Finn in al zwenn li. Me selman mon pe priye ki sa pov zean pa vwar Finn, parski Finn i a fer lapoud ek li si i zwenn li." Alor Koilin i tap son lestoma e i dir ek Oona, "Mwan oule fer ou konnen ki mwan menm mwan Koilin, sa zean ki pe rod ou mari. I annan 12 mwan depi ler mon pe rod li e tou letan i sov mwan. Mon pa pou zanmen aret marse si mon pa poz lanmen lo li." Ler Oona i tann parol Koilin, i rann en gran soupir. I get Koilin konmsi i a pe get en zonm ordiner e i demann li, "Ou'n deza war Finn?" E Koilin i reponn, "Ki mannyer mon a fer pour mwan war li? Toultan i a pe tay mwan." Oona i kontinyen koz ek li e i dir, "Mon war ki zanmen ou'n deza war Finn. Si ou ti a pran mon konsey, ou ti a priye pour ou pa zanmen war li, parski zour ki ou pou zwenn li, sanmenm zour ki ou a bezwen met ou prop deryer. Me letan ki mon pe koz ek ou, mon remarke ki divan in sanz direksyon. In sanz direksyon vante e i pe rantre par laport." Son lakaz ti annan zis en laport. "Pour letan ki Finn pa la, ou a kapab ganny labonte vir sa lakaz pour mwan, silvouple? Finn toultan i vire ler divan i sanze." Sa ler la Finn depi ler in fer son lakaz zanmen in deza ganny lide pour esey vir li selon divan. Koilin i sot en kou anler ler i tann sa, me selman i leve e i al deor. I is son ledwa milye lanmen drwat e i fer krake. I deside ki sa louvraz pou bezwen ankor en pe lafors, alors i krak ankor son ledwa pour dezyenm fwa. Alors i bras en kote sa lakaz e i vire parey Oona ti'n dir li. Finn sa ler la i ti pe alonze dan ber e ler i santi lakaz pe vire, lasyer frwad i konmans koule partou lo li. Oona li, i fer konmsi dimoun i abitye vir lakaz toulezour pour li. I get Koilin e i dir li, "I annan ankor en pti louvraz ou a fer pour mwan avan ou ale? Ou konnen ti annan en gran move tan e apre sa nou'n mank delo. Finn in dir mwan ki i annan en larivyer ki desann anba ros pa tro lwen ek nou lakaz. Finn ti pou roul sa ros ozordi, me kan i tande ki ou pe rod li, in ale an presan. Mon ti a apresye bokou si ou ti a rod sa larivyer pour mwan." Koilin li, i pa ti en zonm ki ti fer son lespri travay vitman, e avan ki i ti konnen ki pe ariv li, Oona ti pe montre li en gro ros lo kote montanny. Dan li menm i dir, "Les mwan montre sa fanm ki mon ete." Alor i krak sa ledwa milye trwa fwa, i bese, i kamata sa ros e roul li en kote. En larivyer apepre 100 pye profonder e en kar mil larzer ti pe ronfle anba sa gro ros. Oona i dir li mersi e i envit li pour li vin manz en pe sa ki in kwi. "Finn, kantmenm i ou ennmi, i a dispit ek mwan si i konnen ou'n ariv isi e mon pa'n donn ou en pe manze." Koilin i rantre anndan e Oona i servi li sis sa bann gro dipen ki in fer. Obor dipen i met detrwa bwat diber, en kote bekonn bwi ek en kantite betrav. I dir Koilin servi son lekor. Son lizye ti pre pour sorti ler i ti vwar sa bann kantite manze. Dan son leker i dir, "Zot, ozordi wi, mon a manz morso, mon a fer plezir mon bann ledan." Deswit i pran en dipen e i met dan son labous. I bat son ledan lo la. Ti annan en tapaz e i dir, "Disan e lakoler, ki kalite dipen sa? La de mon ledan in sorti." Oona i demann li, "Me ki'n arive?" "Ki'n arive? Mon'n kas de mon pli bon ledan." Oona i dir li, "A, sanmenm sa dipen ki Finn i prefere, sanmenm ki i manze, me selman mon'n oubliye dir ou ki personn pa kapab manz sa dipen eksepte Finn ek sa piti ki dan ber. Ou'n dir mwan ou for e alor mon'n mazinen ou kapab servi dipen Finn. Mon pa ti oule fer onte en zonm ki dir i kapab lager ek Finn. La en lot dipen, petet sa enn pa tro dir parey sa enn avan." Koilin ti lafen. I esey mord sa dipen an de, me sa fwa si i ti kriy de fwa pli for ki avan. "Zekler e toner, tir ou bann dipen devan mwan. Taler pa pou reste mwan en ledan dan mon labous. La de ankor in sorti, zis pour mwan esey mord sa dipen." Alor Oona i dir li, "Zot mon brav zonm, si ou pa kapab manz sa dipen, dir byen trankil, pa bezwen ki ou kriye, ou a lev sa piti ki laba dan ber. O la la, ou trouve ki ou'n fer? Piti in leve." Finn alor i fer en gran baye e Koilin i sote. "Ki kalite piti ki bay sa degre?" Fin in remarke ki la ti ler pour li koze. I konmanse, me en lavwa, "Manman, mon lafen, napa nanryen pour manze?" Ouna i al kot ber e i donn Fin sa dipen ki ti napa griy ladan. Parey en pti baba zean an bonn sante, Fin i devor sa dipen ki ti napa griy ladan, ti byen mou. Pa'n kas son ledan. Pa bezwen dir ou ki mannyer Koilin ti ete ler i ti war sa piti manz sa dipen ki dapre li i krwar i dir. Dan son leker i ti dir mersi Senyer ki i pa'n zwenn Fin. Koilin i avans en pti pe pli pre ek ber an dizan, "Mon ti a kontan vwar sa piti kapab manz en dipen koumsa. Parski sa piti koumsa pa en zouzou, ni pour gete ni pour esey atrape." E Ouna i dir li, "Wi." I dir ek Fin, "Asize mon piti, e montre sa pti msye en keksoz ki a fer ou papa fyer." Fin, ki Ouna ti'n sanz li parey en baba, i asize dan ber e i demann Koilin dan en gro lavwa, "Ou for ou?" "Toner, ekout lavwa ki en piti i annan koumsa." Fin i demann li ankor, "Ou for ou? Ou kapab pez sa ros blan pour fer sorti delo?" An dizan sa, Fin i donn Koilin en ros. Koilin i konmans peze ziska transpirasyon i koule lo li, me ni en gout delo pa sorti. Fin i dir li, "Ou fer lapenn pour en zean parey ou. Manman, donn mwan en ros, mon a montre sa msye ki piti Fin i kapab fer. Koumsa i a zize li menm ki mon papa i kapab ete." Alor Ouna i donn li en espes zafer ki i ti'n prepare ekspre. I ti'n met en gro morso leponz tranpe ladan e ti'n aranz li parey en ros blan. Fin i fer konmsi i fer lafors, i pez sa ros, e sa delo dan sa leponz i sorti. Apre sa i dir, "Manman, la mon krwar mon a dormi ankor en pe. Mon pa kapab perdi mon ler dormi ek en dimoun ki pa kapab manz dipen ki mon papa i manze, ni menm fer sorti delo dan en ros. Plito i ale avan ler papa i retournen." Koilin li osi i ti pe mazin menm zafer. Son de zenou ti pe bat ansanm kan i mazin Fin. I konmans dir Ouna orevwar e i dir li ki i pa anvi tann nonm Fin ankor, e pli move ankor, i pa ni menm oule trouv li. I dir ek Ouna, "Vreman for ki mannyer mon ete, mon pa pou kapab lager ek Fin. Dir li ki mon pa pou zanmen dan mon lavi fer mannyer pour mon rod li. E mon a fer tou mon posib pour mon pa pas dan son landrwa osi lontan ki mon vivan." Fin li laba dan son ber, i riye dan son leker ler i war Koilin pe ale san dekouver ki tousala en bann trik. Ouna i dir li, "Plito ou ale, piske si Fin ti la, mon ti a sagren trouve sa ki ti a fer ek ou. Parski ou'n ed mwan de fwa depi ou'n vin isi." Koilin i reponn li, "Mon pe ale menm, me selman i annan en keksoz mon ti a kontan fer. Les mwan tat ledan sa piti ki kapab manz en dipen koumsa." Ouna i dir, "Avek plezir, me selman son bann ledan pli for i dan fon. Ou a bezwen met ou ledwa pli long pour ou kapab tat zot." Fin deswit i reveye dan ber. Zis konman Koilin i met son ledwa milye dan son labous, Fin i peze e i koup son ledwa konman nanryen. Pour la dernyer fwa sa zour, Koilin i fou en kriye. I ti'n perdi son ledwa milye, kote drwat, kote kot tou son lafors ti ete. Me i pa ti arete pour li mazin sa. I sot deor an tayan ek en vites apepre 140 mil a ler. Letan ki Fin ti sorti dan ber, Koilin ti lwen. Zistwar i dir nou ki Koilin depi sa zour zanmen i ti kit son pei. E tou dimoun ti kontan parski dan son lavi i ti'n fer kantite fraka. Ouna li zanmen i ti rakonte konman in fer pour ed son bonnonm. E i dir li, "Pa dir personn nou zafer, parski ou menm ou ki bezwen tir nou dan danze. Pli zot pou onor ou, ou a lager mwens. Mon bezwen gard ou zoli, mon gro brit." E sa, Fin pa ti kapab dir nanryen, parski i ti napa parol pour li reponn. E Fin ek son madanm ti reste ere ansanm. Sa sete listwar Fin Makoul, anvoye par en madanm Lemamel.